ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᑯᑯ, ᑯᑯ, ᐊᕗᖓ ᑕᑯᒋᐊᓕᕆᑦ, ᑐᒃᑐᒥᒃ ᑕᑯᖅᑰᕋᒪ. ᑖᓐᓇᓕ ᑐᒃᑑᙱᑦᑐᖅ, Ange, ᑖᓐᓇ ᐅᔭᕋᖅ. ᐆ, ᑐᒃᑑᓇᓱᒋᓕᕋᔪᐊᓵᕋᒃᑯ, ᓱᓇᐅᕝᕙ ᐅᔭᕋᕈᓗᒃ. ᖃᓄᐃᒻᒪᑦ ᑕᐅᑐᙳᐊᕋᕕᑦ? ᓲᖃᐃᒻᒪ ᐱᒃᑯᓕᒐᒪ ᐅᓪᓗᒥ ᑐᒃᑐᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᖃᕐᓂᐊᕋᑦᑕ. ᐊᓱ, ᑖ, ᑕᐅᑐᑎᑦᓯᓚᖓᕕᑕ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᒥᑦᓵᓄᑦ, ᐊᑏ ᑕᐅᑐᕋᓐᓈᖏᓐᓇᕆᑦᓯ. ᑐᒃᑐ. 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 Angeline, ᐅᖃᐅᑎᒍᓐᓇᖅᑭᙵ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᓄᓇᕗᒻᒦᑦᑐᐃᑦ ᒥᑦᓵᓄᑦ? ᐄ, ᑕᐃᒪ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᓇᑉᐸᖓᓂᑦ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᓇᐹᖅᑐᖃᙱᑦᑐᒥᐅᑕᐅᕗᑦ. Wow. ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᑦᑐᓂᒃ ᑐᒃᑐᖃᖅᐳᒍᑦ ᐃᖃᓗᖕᓂ ᐊᒻᒪ ᓄᓇᕗᑦ ᐃᓗᐊᓂ. ᓇᐹᖅᑐᖃᙱᑦᑐᒥ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᑎᖃᖅᐳᑦ. 1.3 million ᓇᐹᖅᑐᖃᙱᑦᑐᒥ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᑲᑎᙵᓲᖑᕗᑦ 8-ᕌᓗᖕᓂᑦ. Wow. ᑕᐃᒪ 100,000 ᑐᒃᑐᐃᑦ ᕿᑭᖅᑖᓘᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᒥᑭᓐᓂᖅᓴᓂᒃ ᑲᑎᙵᓲᖑᕗᑦ. ᐋ, 100,000? ᑐᒃᑐᐃᓪᓕ ᖃᓄᐃᓕᖓᒻᒪᑕ? ᑕᑯᓚᐅᖅᓯᒪᙱᓐᓇᒪ ᑐᒃᑐᒥᒃ. ᐆ. ᑕᐃᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᓇᐹᖅᑐᖃᙱᑦᑐᒥ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᓇᒡᔪᖃᖅᐳᑦ, ᐊᕐᓇᓪᓘᒐᓗᐊᖅᐸᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᖑᓴᓪᓘᒐᓗᐊᖅᐸᑦ. ᐊᐅᔭᒃᑯᑦ ᑲᔫᓂᖅᓴᐅᓲᖑᓪᓚᖅᐳᑦ, ᐊᒻᒪ ᐅᑭᐅᕈᕌᖓᑦ ᖃᐅᓪᓗᕐᓂᖅᓴᐅᓕᓲᖑᕙᒃᐳᑦ. ᑐᒃᑐᐃᑦ ᐊᕕᒃᑐᖅᓯᒪᔪᒥᐅᑕᐃᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑑᑎᓂᒃ ᒥᖅᑯᖃᖅᐳᑦᑕᐅᖅ. ᐅᐊᐃᒃ, ᑖ. ᑯᑯ, ᕿᒻᒦᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑑᑎᓂᑦᑕᐅᖅ ᒥᖅᑯᖃᖅᑐᑦᓴᐅᒻᒪᑕ? ᐄᖃᐃ, ᐋᒪᐃ. ᑖ, ᑭᓱᒥᓪᓕ ᓂᕆᓲᖑᒻᒪᑕ ᑐᒃᑐᐃᑦ, Angeline? ᑎᖓᐅᔭᓂᒃ ᓂᕆᓲᑦ. ᑎᖓᐅᔭᖅ? Bleh. ᐄ, ᐊᒻᒪ ᐃᕕᓂᒃ ᓂᕆᓲᑦ, ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᕈᖅᑐᕕᓂᓂᑦᑕᐅᖅ. ᑖ, ᑕᐃᒪ ᐃᓅᓯᖃᕈᓐᓇᐃᑦᑐᐹᓗᐃᑦ? ᐄ, ᑐᒃᑐᐃᑦ ᑐᒃᑑᖃᑎᒥᓂᒃ ᓂᕆᖃᑦᑕᙱᒻᒪᑎᒃ. ᐋᒃᑲᖃᐃ. ᑐᒃᑐᐃᑦ ᓇᒡᔪᓂᑦᑕᐅᖅ ᓂᕆᓲᑦ, ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑭᓱ ᐊᐃ, ᑯᐊᓐᓂᓂᑦᑕᐅᖅ ᓂᕆᓲᑦ. ᑖ, ᓇᒡᔪᓂᒃ ᓂᕆᓲᑦ? ᑏ, ᐃᓪᓚᕐᓇᖅᑐᕈᓗᒃ ᑖᓐᓇ. ᐄ, so, ᐃᓕᖕᓄᓪᓗ ᐅᕙᓐᓄᓪᓗ ᑎᔅᓯᓇᓵᖅᑐᖅ. ᐊᒻᒪ ᑐᒃᑐᒥᒃ ᐃᒡᓚᖅᑐᒥᒃ ᑕᑯᓚᐅᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖓ, ᐃᕝᕕᓪᓕ? ᐋᒃᑲ. ᑕᑯᓚᐅᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖓᓕ ᑐᒃᑐᒥᒃ ᐃᓪᓚᖅᑐᒥᒃ. ᓯᒃᑲᖓᒍᓐᓇᙱᒻᒪᑕᖃᐃ. ᐊᒃᓱᖃᐃ, ᐊᒻᒪ ᐊᐅᔭᒃᑯᑦ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᓂᕆᓲᖑᕗᑦ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᙳᐊᓂᑦ, ᓯᒡᒍᖏᑦ ᑭᒍᑕᖏᕐᓇᕈᔪᙳᓕᓲᖑᕗᑦᑕᐅᖅ. ᑖ, ᐊᐅᐸᓗᑦᑐᙳᐊᖅ? ᐊᐅᐸᓗᑦᑐᙳᐊᒥᒃ ᓂᕆᒍᒪ ᓯᒡᒍᒐ ᑭᒍᑕᖏᓐᓇᐅᔭᕈᕋᔭᖅᑲ? ᐃᓛᓗᖃᐃ. ᑖ, ᓯᐊᕈᐊᐃ. ᐊᑏ, ᑕᐅᑐᙳᐊᑲᐃᓐᓇᕐᓚᕗᑦ. ᑕᑯᓕᕈᒃ ᖃᓂᕋ ᑭᒍᑕᖏᓐᓇᐅᔭᖅ. ᑐᒃᑑᔮᓕᖅᑯᖓ, ᐊᓂᖅᓴ ᐊᐅᐸᓗᑦᑐᕈᓐᓇᙱᓪᓚᖓ. ᑕᐃᒪ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᐃᐱᓪᓗᐃᖏᓐᓂᒃ ᐅᖃᐅᑎᓕᕈᒃᑭᑦ. ᑐᒃᑐᐃᑦ ᐃᐱᓪᓗᖏᑦ ᐃᐱᓗᐊᒧᑦ ᐅᑭᐅᒃᑯᑦ ᐳᐊᕐᕆᔭᐅᑎᑎᑐᑦ ᓂᕿᓯᐅᓲᑦ ᓲᕐᓗ ᐱᕈᖅᑐᕕᓂᓂᒃ. ᐅᐊᐃᒃ, ᓄᓇᒦᖔᖅᑐᓂᒃ ᓂᕆᓲᖑᑉᐸᑕ, ᑭᓱᒧᓪᓕ ᓂᕆᔭᐅᕙᒻᒪᑕ? ᑐᒃᑐᐃᑦ? ᐄ. ᑕᐃᒪ ᐅᑎᕆᒍᓐᓄᒃ ᐅᖃᐅᑎᓂᐊᓕᖅᐸᒋᑦ ᑭᓱ ᑐᒃᑐᓂᒃ ᓂᕆᓲᖑᖕᒪᖔᑕ. ᑐᒃᑐ. ᑐᒃᑐᐃᑦ. ᑐᒃᑐᐃᑦ. ᑐᒃ-ᑐ-ᐃᑦ. ᑐᒃᑐᐃᑦ. ᕼᐊᐃ, ᓇᐃᓴᓚᐅᖅᑕ. ᑕᓪᓕᒪᓄᑦ ᑎᑭᓪᓗᑕ ᓇᐃᓴᕐᓂᐊᕋᑦᑕ, ᕼᐃ. ᐊᑏᒎᖅ. ᐊᑕᐅᓯᖅ, ᒪᕐᕉᒃ, ᐱᖓᓱᑦ, ᑎᓴᒪᑦ, ᑕᓪᓕᒪᑦ. Yay! ᐊᑏ ᐃᓕᑦᓯᓕ. ᐊᑏ ᓇᐅᖃᖅᑲᐅ ᐅᐳᑐᑯ, ᐅᐳᑐᑯ. ᐅᐳᑐᑯ? ᐊᕼᐊ, ᐅᐳᑐᑯ. ᐄ. ᐅᐳᑐᑯ. ᒍᒧᓄ. ᒍᒧᓄ. ᓱᓗᔪ. ᓱᓗᔪ. ᕗᕈ. ᕗᕈ. ᕈ. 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 ᕗᕈ. ᖁ. ᖁ. ᖑ. ᖑ. ᖁᖑ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᖁᖑᓕᑦᑎᑐᑦ. ᖃᐅᔨᒪᕕᒋᑦ ᖁᖑᓖᑦ? ᐄ. ᖁᖑ. ᖁᖑ. ᐅᐳᑐᑯ, ᒍᒧᓄ, ᓱᓗᔪ, ᕗᕈ, ᖁᖑ. ᐄ, ᐊᔪᙱ. ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᐸᓪᓕᐊᓕᖅᖢᑎᑦ ᓱᒃᑲᔪᕕᑦ. ᖁᕕᐊᓇ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᒃᑲᕕᙵ, Angeline. ᑕᐃᓐᓇᓕ ᐋᐸᑦ, ᖃᓄᐃᓐᓇ? ᐊᐸᑕᑲ. ᐊᐸᑕᑲ. ᒐᒪᓇ. ᒐᒪᓇ. ᐄ. ᒐᒪᓇ. ᑐᓴᖅᑭᓯ? ᒐᒪᓇ. ᓴᓚᔭ. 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 ᐄ, ᓴᓚᔭ. ᕙᕋ. ᕙᕋ. ᖃ. ᖃ. ᖓ. ᖓ. ᖃᖓ. ᖃᖓᓕ? ᒫᓐᓇ. ᐊᐸᑕᑲ, ᒐᒪᓇ, ᓴᓚᔭ, ᕙᕋ, ᖃᖓ. ᐊᔪᙱ. ᐋ, ᖁᕕᐊᓇ. ᐃᓄᒃᑎᑑᕈᓐᓇᓕᖅᑐᖓ. ᐃᓕᑦᓯᓕ, ᐃᓄᒃᑎᑑᕈᓐᓇᖅᐱᓯᓕ? ᐊᑏ, ᐃᙱᖃᑕᐅᒋᑦᓯ. ᐊᑏᒎᖅ. ᐊᑏ. ᐊᑏ. ᐃᐱᑎᑭ ᒋᒥᓂ ᓯᓕᔨ ᕕᕆ ᕿᖏ. ᐅᐳᑐᒃᑯ. ᓱᓗᔪ ᕗᕈ ᖁᖑ. ᐋᐸᑕᑲ ᒐᒪᓇ ᓴᓚᔭ ᕙᕋ ᖃᖓ. ᐃᓄᒃᑎᑑᕈᓐᓇᓕᖅᑯᖓ. All right, ᐃᓄᒃᑎᑑᕈᓐᓇᓕᖅᑐᒍᑦ. ᐊᔪᙱ, ᐊᔪᙱ ᐱᑕ, ᑕᒪᑦᑕ. Yeah, ᐃᓕᑦᓯᓗ. ᐃᓕᑦᓯᑦᑕᐅᖅ. ᐊᒡᒐᒃᑲ. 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 ᖃᐅᑕᒫᑦ. ᖃᐅᑕᒫᑦ. ᐊᑐᖅᑕᒃᑲ. ᐊᑐᖅᑕᒃᑲ. ᐊᒡᒐᒃᑲ, ᑎᑎᕋᕈᑎᒋᓲᒃᑲ. ᐊᒡᒐᒃᑲ, ᓂᕆᔾᔪᑎᒋᓲᒃᑲ. ᐊᒡᒐᒃᑲ, ᐅᐊᓴᕈᑎᒋᓲᒃᑲ. ᐊᒡᒐᒃᑲ, ᑎᒍᓯᒋᔾᔪᑎᒋᓲᒃᑲ. ᐊᒡᒐᒃᑲ, ᐋᖅᑭᒃᓯᔾᔪᑎᒋᓲᒃᑲ. Really? ᐊᒡᒐᒃᑲ, ᑭᔾᔭᐃᔾᔪᑎᒋᓲᒃᑲ. He's cutting. ᑭᔾᔭᐃᔪᖅ. Yeah. ᑭᔾᔭᖅᑕᖓᐃ. ᐊᒡᒐᒃᑲ, ᓴᓇᙳᐊᕈᑎᒋᓲᒃᑲ. He's painting. ᐊᒥᐊᖅᑐᖅ. ᐊᒥᐊᖅᑐᖅ. ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐊᒥᐊᖅᑐᖅ. ᐊᒡᒐᒃᑲ, ᐊᓐᓄᕌᕈᑎᒋᓲᒃᑲ. He's going to play. ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᖅ. ᓯᓚᒧᑦ. ᐊᕼᐊ. ᐊᒡᒐᒃᑲ, ᓂᐱᐅᓯᖅᓯᔾᔪᑎᒋᓲᒃᑲ. He's gluing it. ᓂᐱᑎᒐᓱᐊᖅᑕᖓ. ᓂᐳᒻᒧᑦ. ᐊᒡᒐᒃᑲ. ᖃᐅᑕᒫᑦ. He's tying his shoe. ᐃᓯᒐᐅᔭᖓ ᕿᓚᖅᑕᖓ. ᐊᒡᒐᒃᑲ. ᖃᐅᑕᒫᑦ. ᐊᑐᖅᐸᒃᑲ. Yep. ᑕᐃ. ᐊᒡᒐᒃᑲ. ᑕᐃᒪ ᑯᑯ ᐊᐱᕆᖅᑲᐅᒐᕕᑦ ᑭᓱ ᑐᒃᑐᓂᒃ ᓂᕆᓲᖑᒻᒪᖔᑕ. ᐄ. ᑭᓱᒧᑦ ᓂᕆᔭᐅᓲᖑᒻᒪᑕ ᑐᒃᑐᐃᑦ? ᑐᒃᑐᐃᑦ ᓂᕆᔭᐅᓲᖑᕗᑦ ᐃᓄᖕᓂᒃ. ᑕ, ᕿᒻᒥᐅᔪᖓᓕ. ᐊᒃᓱᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐃᓅᓯᖃᕋᕕᑦ ᐅᓇᑯᓗᒃ ᑯᑯᑯᓗᒃ. ᐄ, ᑕᐃᒪ ᐊᑯᓂᒻᒪᕆᐊᓗᒃ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᓂᕿᒋᔭᐅᖃᑦᑕᖅᓯᒪᕗᑦ ᐃᓄᖕᓂᒃ ᐱᓗᐊᙳᐊᖅᑐᒥᒃ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᐅᑕᓂᒃ. ᐊᓱ. ᐊᒪᕈᐃᑦᑕᐅᖅ ᓂᕆᓲᑦ ᑐᒃᑐᓂᒃ ᑐᓵᑦᑎᐊᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᑎᒃ ᐊᒻᒪ ᑕᐅᑐᑦᑎᐊᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᒪᕈᓂᒃ ᓱᒃᑲᓂᖅᓴᑦ. ᐊᒻᒪ ᑕᐅᕗᙶᓘᒐᓗᐊᕌᖓᑕ ᐊᒪᕈᐃᑦ ᒪᓖᓐᓇᓲᑦ ᑐᒃᑐᓂᒃ. Wow, ᓱᑲᓚᕿᔪᐃᑦ ᑐᒃᑐᐃᑦ. ᐄ, ᐊᒻᒪ ᕿᑭᖅᑖᓗᖕᒥᒃ ᓇᐹᖅᑐᖃᙱᑦᑐᒥᒃ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᐅᓄᖅᑐᐊᓘᓚᐅᖅᓯᒪᕗᑦ 1990s-ᖑᑎᓪᓗᒍᑦ. 180,000-ᒧᑦ ᑎᑭᓐᓂᕋᖅᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᕗᑦ. Wow. ᐊᒻᒪ ᐅᓪᓗᒥᐅᓕᖅᑐᖅ 1,000 ᖃᔅᓯᑭᐊᖑᓂᕋᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓕᖅᐳᑦ. ᑖ, ᕼᐋ. ᑐᒃᑐᐃᑦ ᖃᑦᓰᓐᓇᐅᓗᐊᕐᓂᑯᖏᓐᓄᑦ ᓇᓪᓕᐅᒃᑯᒫᕆᔭᐅᓲᖑᕗᑦ ᐱᓐᓇᕋᓗᐊᕋᓂ, ᐊᐃ, ᖃᐅᔨᕗᖓ. ᐃᑲᔪᖃᑎᒌᑦᑎᐊᕈᑦᑕ ᐆᒪᔪᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᖑᓇᓱᒃᑏᓪᓗ ᐃᑲᔪᑦᑎᐊᖅᐸᑦ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᐅᓄᕐᓂᖅᓴᐅᔾᔫᒥᕋᔭᖅᐳᑦ. ᐄ, ᕼᐃ, ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᒍᒪᕗᖓᑦᑕᐅᖅ Angeline. ᓇᑯᕐᒦᕕᙶᓗᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑲᐃᓐᓇᕈᓐᓇᕋᕕᙵ ᑐᒃᑑᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ. ᐄ, ᐃᓛᓕ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᓈᓚᑦᑎᐊᖅᑲᐅᒐᔅᓯ. ᐄ, ᐊᐃᙵᐃ, ᑕᑯᓛᕆᕗᒍᑦ. ᕼᐊᐃ ᓄᑕᖅᑲᑦ, ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᑎ ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᑦ ᖃᓄᖅ ᐃᓱᒪᕕᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ. ᑖ, Angie, ᓱᒻᒪᐃᒃᑯᐊ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ ᑎᑎᕋᖁᑦᑕᖅᑭᒋᑦ? ᐊᐱᕆᑦᑎᐊᖅᐳᑎᑦ ᑯᑯ. ᑎᑎᕋᐅᔭᖃᑦᑕᖅᑕᓯ ᓴᖅᑭᑉᐸᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ ᓴᖅᑭᑎᓛᖅᐸᕗᑦ. ᐅᐊᐃ, ᐊᕼᐋᐱ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᖅᑕᓯ ᓴᖅᑭᑉᐸᑦ ᖁᐊᒃᑯᕕᕋᓛᓂ ᓇᒃᓯᐅᑎᕋᔭᖅᐸᓯ. ᐅᐊᐃ, ᐊᕼᐋᐱ. ᑕᑯᑎᙳᐊᓪᓚᒃᑭᑦ. ᐄ, ᐊᑏ, ᓯᐊᕈᐊᐃ. ᐅᐊᐃ, ᐊᑦᓯᕕᔾᔪᐊᕌᓗᒃ ᐅᓇ ᐱᐅᔪᖅ. ᑕᑯᒥᓇᑦᓯᐊᖅᑐᕕᙶᓗᒃ. ᐄ. ᐊᑏ ᓄᑕᖅᑲᐃᑦ, ᑭᖑᕙᙱᓪᓗᓯ ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᓕᕆᑦᑎ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᕋᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.